Беляевъёслэн семьязы трос пудо вордэ. Скалъёс но вань, кунянъёссы но, ыжъёссы но. Ужтэк кылим бере, обижаен, мар, минималка басьтӥськом ини. Уже вал ни. 30 арлэсь ке ма, дояркаын ужаны мартэк кельтӥзы. Елена Беляева Вуж Сальяын мукет улӥсьёсын ӵош шугадӟонъёс пыр потоно луиз. Выль кузёос кие вуэм возёс но ваньбур тус-тас луиз, адямиос ужтэк кылизы. Сюдӥз гуртысь пудо, али но озьы ик, дыр ортчыса но югдур ӧз воштӥськы, возёс гуртын ӧвӧл. Ӵукна, ӝыт анаосыз доры пыртӥськом, нонтӥськом али. Нуназе ву сётӥськом, шуныт ву. Кӧс пызь сётӥськом, фураж. Ортчем арын Беляевъёс кык скалзы понна куать сюрс манет басьтӥзы. Котькуд йырлы быдэн куинь сюрс манетэн. Юрттэт туж пичи, рулонэ бинялтэм турын сюрс манетлэсь ятыр сылэ. Нош ар ӵоже ог 20 рулон кулэ. Но соиз но ярам ни, шуэ кышномурт. Ог ар куинь но вордӥм но, но кесэськыса, созэ вузам скалмес. Валмы но вал ай, шуоно, тӥни уробоез сылэ таре. Почкаосыз отказать карыса. Всё, вандоно луим валмес. Ортчем арын Кияса ёросэ 850 сюрс манет вуиз. 400 котыр семьяос пудо вордэмзы понна элькун бюджетысь юрттэт басьтӥзы. Кинлэн кыкен вань, кинлэн куинен. Но тенденция же, всё равно пудо, адями пересьме гуртъёсын. Пиналъёс кошко городэ, но всё равно скалъёс каллен-каллен пичияло. Пересьёслы секыт, видимо. Ермолаево муниципал кылдытэтын, отчы пыре Вуж Салья но, 22 адями кык но солэсь трос скал вордэ. Ортчем арын тросгес вал, 38 мурт. Югдур гуртъёслэн пересьмемзы бордын гинэ ӧвӧл. Азьло программамы вал, бичаськом вал йӧл адямиослэсь, от частного населения. Соин ик дыраз-дыръяз ке йылатӥзы сое трос скалъёсыз. Но али тани проблема со йӧлэз реализовать карон. Адямилэн, в принципе, мылкыдыз вань но заниматься кариськон со ужен. Но сбыт ӧвӧл. Беляевъёслэн семьязы бадӟым ке но, йӧлзы асьсэлы сяна пудозылы но тырме. Матысь дыре сое кулэ карозы шуыса оскон ӧвӧл. Гурт калыкен кыскем йӧллэн ӟечлыкез урод, солы луыса ик басьтӥсьёс но уг сюро. Но ёрос кивалтӥсьёс гуртъёслэсь йӧл люканэз радъяны куро ке но, мар пӧрмоз, возьматоз улон. Кин тодэ, оло, соку Беляевъёс но пудозэс йылтозы. Али сыӵе малпанзы ӧвӧл. Ванез но бадӟым семьязэс сюдэ. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.